Da·alni gitalgipa video-ona na·simang sakantiko rimchaksoa. Andake ming ripengrang da·alode an·chingni Meghalayao obosta ong·gipani gimin finally namgipa kobor. Sakantinanmo. Ia koborko na·simangna anga pringonin an·chingni Chief Minister Pa Conrad Sangmani tweet ka·eming X-o on·aniko nikna man·a. Uni ja·mande bang·a social media-rangon flash ong·jok, manderang share ka·tokjok. Baditaba minute-rangsan ong·enga. Angni YouTube-o na·simangna post ka·atjok. Iako saobarangde na·simang niksoengamo. Haida saobarangde na·simang da·oba chanchina·angba donga. Angni video on·atgiparang ja·manchakjok inemingbamo. Basakobade iandake agananiko nikna man·a. Ja·manchakja ripengrang, information-kode na·simangna anga on·atjok. Indiba da·alo, da·o detail-ko aganatna gitasa ia video-kode ra·baajokmo. Raja Raghuvanshiko an·tangni jikgipa Sonam Raghuvanshiara maini gimin so·ota. Iako na·simangna anga bon·eming aganatgen. Video-ko nisenggipa ripengrang na·simang video-ko bon·e niangbo. Ripengrang an·ching nikna man·amo an·chingni Meghalayao re·anggipa ja 23-oni. Jen salo ia sakgni mande gimaa. Sal bonga ong·piljok. Darangba ma·sija. Aro maidake ma·sigenmo an·chingni local manderangde dita hajal hajal tourist-rang re·baenga. Ma·siani ja·mande maidake ong·amo. An·tangni nokni manderangan golpoe dongaiamo. Continue contact ka·e donga. Jen salo contact ka·a man·jaha, golpona man·jaha, uni ja·mansa family member-rang an·chingni Meghalayao re·baeming am·sandinako dakjok, FIR ka·jok. Uni ja·mansa an·chingni Meghalayani manderangde surprise ong·jok. Mai ong·aha ine inbamo. Uni ja·mande ka·sin ka·sin an·chingni Meghalayani kosako, Meghalaya Police-ni kosako, rokomari social media-rang gita agangiparangko nikna man·jok. Chonnikaba chonnikjok. Indiba ia obostakomo darangba namedake ma·sigipa ong·ja, u·igipa ong·ja, skatang agana a·bachengjok. Iandakgipa obostako an·ching ia somoio nikna man·a. Anga iani gimin video-rangko tariachamo. Bang·a manderangan social media-o video tarieming upload ka·jok. YouTube-ode almost YouTuber-rang gimikan video tarieming aganata. Aro news-rangoba nikna man·a. Uan an·chingni Meghalaya kosakosan golpoaia. An·chingni Meghalayani police-rangko. Iandakgipako an·ching daio dikdiksa somoirangna nikangjokmo. Damage-de ka·de ka·angaha an·chingni Meghalayani image-ko ia manderang banoni re·baamo. Iandakgipa plan-ko ka·na gita, dakgipa incident-ko dakna gita, chanchinibo ripengrang. Sawa ma·siamo. Jikma jikse re·baenga, sawasa check ka·e donggnok. Darangba check ka·jawa. Unbaksana honeymoon re·baengana. Sawasa bisongni ki·sang ki·sang dakgnokmo. Iakode basic knowledge ong·na nanga, chanchina changnaba nanga. Indiba manderang rokomari aganjok. Iandake obosta ong·ani gimin an·chingni Meghalayani manderang, Meghalayani police, Meghalaya government, public-rang, local donggipa manderang, dingtang dingtang district-ni manderangba dakchakjok, am·sandijok, man·a dipate, dingtang dingtang biaprangniko am·jok. June 2 tarikosa Raja Raghuvanshini manggisiko man·jokmo. Decompose ong·jok. Atechi den·eming siatjok. Da·ode ia ateba ripengrang, an·chingni Meghalayani ate ong·ja, nikgiparang aganenga. Uaba gipinonikosa ra·bagipa ong·a. Uni ortode gimik plan-an bisong, ua re·bagipa bisongni biaponin plan ka·gipa ong·a. Chanchinibo. Iara direct instant ong·jamo. Pre-plan, premeditated inema aganenga. Iakon. Andake mang da·ode ripengrang, ia obosta ong·gipa gimikko breakthrough ka·jok. Da·al pringo an·chingni Meghalayani Pa Chief Minister Conrad Sangma an·tangni official account-oni tweet ka·eming information-ko on·jok. Je mandean Raja Raghuvanshiko so·ota, ua manderangko arrest ka·jok. Andake mang Ghazipur, Nandganj Police Station-o rime donenga. Andine manga kanata mo. Uni ja·mande bang·a social media-rang uarangko share ka·jok, information-ko man·rikrikjok. Uni ja·manan baditaba minute-ni ja·man anga an·tangni YouTube post-o uako information on·ata, saobarangde na·simang nikamo. Indiba maini gimin jikgipara an·tangni segipako so·otamo. Ia Sonam Raghuvanshi ripengrang an·tangni segipako so·oteming, je je manderangan so·otamo, uarangming apsan Guwahatichi katanga ineming aganenga. Guwahatioba hotel-rango dongenggen. Andaken direct katangna man·jawa. Indiba da·o train-o katangama, gario re·anga iakode namedake detail-ko man·kujaenga. An·chingni government-ba iani gimin gimikko detail-ko chu·gimikde agana man·kujaenga. Ka·sin ka·sinsa ma·sigen. Investigate ka·a ja·mansa, statement-rangko ra·a ja·mansamo. Maidakgipa bisongni motive, maini gimin so·ota. Iako botne ma·sigen. Indiba an·tangni personally chanchiani gitade, ia me·chik an·tangni segipako kusi ong·eming ra·a ong·ja. Pre-plansa. Dade ia me·chikming an·tangni pagipani plywood-o kam ka·gipa Raj Kushwaha. Dade kusi ka·en dongaibojokmo. Bimingba Kushwaha, kusi ong·e dongaibojok. Jelo. Ia mandeming meliana, golpoana, mikchagrikjok, ka·sagrikjokmo. Indiba, mai daka da·ode twist in, maibade, kahanide. Golpode, dade ia me·chikde matrimonial system-o, jekon an·ching ong·ode, online gita manderang an·tangni jikgipa segiparangko partner-rangko am·engmo. Ia gita gronggrika. Ia gita gronggrikesa, an·tangni ma·gipa pagiparangna golpoenggen aganenggenmo. Indakesa bisongde bia ka·eming on·jok. Namnikgrikeming, kusi ong·grikeming. Aro ia me·chikba bisingni family-ni agananiko knana man·a. Kusi ong·en bia ka·a ine mingbamo. Indiba bini okningo, bini gisiko chanchiakode darangba uina man·ja. Matcha bisi dake chanchiakode. Soitan gisik dakgipakode. Dade gimikko niatgenchim ong·ode ripengrang, bini bia ka·ade, ia me·chikni bia ka·a mangmangdemo, tangka poisana bia ka·a bia. Haida chanchiengnaba dongmo, an·tangni segipako dokgateming, donggipa gamjinrangkode bini an·tangni ong·gen ineming chanchiam chimkon. Ong·jaode maini gimin dakgipa obosta ong·mo. Aro ia gimikan pre-plan ong·a. Ua bisingni re·bagipa biaponin ia me·chikara plan ka·a. Mastermind. Ua bini mikchagipaming, indakeming, aro ia me·chik contract killer ka·jok, sakgittam manderangko agantaijokmo. Agar tesa, ua manderangan apsan ki·sang ki·sang re·baengen, CCTV footage-oba nikna man·a. Ia me·chik an·tangni segipani hotel-o napanga somoiba, phone-o namen busy ong·a. Text ka·enga, golpoenga. Indakgipakoba nikna man·a. Bang·a manderang iani gimin observe ka·jok. Doubt-ba ong·jok. Ia jikgipan so·ota ineming ma·siajok. Mainan dakpile am·sanijokba man·ja. Gimikan doubt ong·aijok, jikgipa ong·na nanga inemingba. Indiba man·a skangde, ong·na skangde, rokomani dakgipa statement-rangko manderang agana. An·chingni Meghalayani kosako, Meghalaya police-ni kosako blame ka·a. Family member-rangni aganakoba knana man·amo. An·chingni Meghalayani police-rangko gimikkon jail-o chipatgen ingipa kattarangkoba agana. Da·ona kingkingba ia me·chikni pagipa bebe ra·jaenga. An·tangni demechikgipade innocent ong·anamo. Indakgipa incident-ko ka·na kraja ineming aganenga. Biaba ki·sang ki·sangde dake dongjaengabamo. Bini demechik mai dakgipa obostako dakenga. Aro maiko chanchienga. Darangba ua gisiko napede nina man·ja. Mijalo Ghazipur Banarasi main highway dhaba ge·saoniko biko arrest ka·jokmo. Ire·anga jamanan bide sokangeming an·tangni family member-rangko golpoakon, family member-rang aganatengnajok, na·a an·tangan police-na surrender ka·bo, indinemingba. Uni jamansa biara police-na surrender ka·jok. Aro bini be·en bimangrangba, gana chinarangba tip-topan ineming aganengamo. Mamang sera bera dongja. Ua dukandarni aganani gitade, dhabani malikni agananiko knana man·a. वो अपने घर पे कॉल की, उसके बाद हम बोले, "आप वहाँ पर जाके बैठ जाइए।" पुलिस को कॉल किए, पुलिस आई, उसके बाद वो पुलिस लेके गई है। इतना ही बात है। और ये केस मध्य प्रदेश का जो सोनम और राजा रघुवंशी का, वो वाला था, अपहरण। Indakeming rimangeming, haida biko bang·a bang·ja formality sing·engnaba am·engnaba dongamo. Uni jamande, me·chikan an·tangan, jerangan involve ong·achim, jerangan so·otachim, uarangko agane on·jokmo. Aganani jamansa, sakgittam sakbri manderangko rim·dapjok, bini jaman. Bini mikchagipa Raj Kushwahakoba rim·jok. Indakemang Vicky Thakur, Akash Rajput, Anand Kurmi. Saksade UP-ni ong·a, sakgnide Madhya Pradesh Indore-ni ong·amo. Dade ia manderangko namedake ma·sina gita, uina gita, detail-ko maini gimin so·ota, mai dakgipa motive ong·a. Iarangko statement ra·jokosa, inquiry ka·jokosa, bon·eming ma·sigen. Ia gimik accused-rangko an·chingni Meghalaya police-rang rimbagnok, rimbaeming, niamni gita bisongko sason ka·gennokmo. Mai dakgipa punishment-rangko ong·gen, iako an·ching jamano nambate ma·sigen ripengrang. Indakemang video-de rangsan, na·simangba na·simangni uiani gita angni comment section-o share ka·na man·gen. Aro video-ko man·a dipat ripengskarangna share ka·bo. Gital ong·emang video-ko nisoengachim na·simangba subscribe ka·e donangna man·gen. Changgipino namgipa koborrangko, video-rangko apsan dake na·simang niksogen. Nisoenggipa sakantiko na·simangko mitela.